Diton de Konstantin è Dézormô. Sinkiéma partia. Kan ta borsa fâ trin-trin, to le mondo è ton vezin. Kan y a pè rè dedyin, lo jalou è son kontè. Chou k'a chouè de sé bétye a chouè de sa borsa. K'i saye métre ou aprinti, on kroué ouvri a tozor de kroué zouti. Bro tro moroze ou tro tardi riske de se vêre éfrèdi. Sagrin d'éfan è stou règna, k'u mè d'avri na rèzègna. Garda tozor dyin ta man on sou pè oui è dou pè dèman. Du ju, du groin ou de la koua, zamé on ano n'a dè oua.